Ka jingpynkhreh na mynta wa mynstep wa myntu heini ha chnong Rymbai. Nei mynta myntu ka housie man ko 2 lak. Mynta mynstep ka housie man ko 16 lak, ka housie kawa heh. Man ko kawa ar, nalor ha Laskeiñ. Tæ ka mada yoo phi da pynkhreh bha ki, nadooh ka DJ leh. Ka yadaw masi leh mynstep heini. U Thohki wa u Sniang Blei. Tu wa pynrem u Thohki chisien. Tæ mynstep u ya rematch ki, mar samen. Tæ mynstep ka yadaw leh man ko kawa hit bha heini. Ymtoh du ka yadaw hi. Tæ ki item kiwa boon jait, boon rukom leh. Tæ ka fete wa pynman ha Rymbai toh ka fete kawa heh bha. Tæ ya wan pynchongchit mynstep, duk ki West Jaintia, East Jaintia, wa na poh Khasi ruh. Tæ sa ya wan mo, wan pynchongchit na mynta, mi phone, ya ka chnong. Pait ki jingpynkhreh mo. Hangtai ka bar. Pila sñiawthooh kata ka bar hangtai. Mo. Da yoo phi nong, pait ka jingpynkhreh, ka sound la biang. Yoo, ka sound la im tip top. Heini u pynkhai len mar la, du mon mi mar. Ka pynkhai len mo, pynkhai len jan mon. Ato chat lam som dau ra ka man. Dance yari u. Poi ni. Sñiaw phi cho am tæ nong pait ba wa. Le menang mulu mala ko. Screw mrew. Dum tæ hi. I thaw wan de. A surok u lai phi cha Borkhat, Wataw. Mar san poi phi, mar san lai phi ka chnong Rymbai, u lai phi cha Borkhat, Wataw. Lai kap phi na chnong Rymbai sa 2 minit, da yoo phi ka kilon, harud surok siang, ka kilon wa blue, chitu u yai phi, da yoo phi ka terpal madan. Tæ phi kemu hai tæ, u surok u lai phi cha Borkhat, Wataw, Hingaria, cha Lama, ni tæ da yoo phi tæ u yai, lai phi na chnong Rymbai. Du ra to lad u lai phi cha Umchong, lad u lai phi cha Leska. Ya, arbai lagi yai chitu, yai phi chini lad u lai cha Wataw, Borkhat, Lama. Da yoo phi ka signboard wa blue mo. Tæ ka jingtip du tæ hi. Tæ hamdam ro ya poi mynstep. Ani da jingkhut wer ya phi. Mar sapla chnong leh, jo wen ma phi ya support wa nga, ya wan, tæ yoh luti ya mynstep wa myntu leh yoh luti ya poi phi. Ya kyrchan phi ya ka chnong yong nga, ka chnong ka maya ka yong nga. Hamdam re. Ya chim kti lang ma, support. Dan thaw yadaw leh man wa bang bha. Yoo. Mynstep se ni. Wi myntu, myntu sdang ki tæ man dang arpe mong dang da heh bha, dang mynstep se ka heh. Ka housie leh ka 16 lak. Tat ki wi em ha step na leh 16 lak, 10 lak nyngkong. 3 lak mare ar, 1 lak na wa le, i line 50-50 hajar ma. Ya chem wan i mynstep, nga jan tæ boi daw lai cha Yalong, li pait ya kitu ki snar dung. Likh le. Tæ chem wan mynstep, tang dum tæ hi. Tæ khublei chiboon, hamdam ro ya poi mynstep mo. Yoh li pynyoo phi to i lad u lai phi mo. Yoh phi tip thaw pha mo. Ka thaw man phi Rymbai toh ko pang ma. Chalom chapdeng, ym em yung ym em sem. Kani ka kam tæ kam chini se chong bang mo, pait bha mo. Pait nong yoo. Yoo phi nong. Pang ha tai kilon wa blue nong to ong phi. Ha tai su yai phi chini. Li pynyoo phi ha jan ma, yoh phi tip thaw pha ka. Itu wan na, itu bujuk wan leh yoh ki tip thaw. Yoo phi kemu ma. Na poh Khasi ta leh jan tip thaw be kita chnong Lama, Borkhat. U pynyoo phi jan ma. Tæ pili ane he, bye bye ya. To fu, actor. Ronaldo, tu yu, Ronaldo poi. Pait yoo phi nong utu surok lai phi cha Lama, Wataw, Borkhat, Umsatai. Tæ nita wan u lai phi, atai chnong Rymbai. Mar lai phi ka Rymbai sa 2-3 minit am tene, da poi phi ni. Da yoo phi ni kilon ni nong, kilon wa blue, blue leh. Tæ dep ne tæ ne u yai phi chitu da yoo phi kita terpal tai, jingpynkhreh man tai. Em tam step ka yadaw masi, wa ka bumper housie, bad ka lucky draw, bad kiwi kiwi ki item. Tæ du katæ chui, da biang hi. I chem wan step.